Tokolonga. Mon amour. Rogatien Milord. Garo Marca. Mama. C'est vrai, très souvent dans la vie, nous vivons des situations difficiles et même compliquées. Toujours à la ligne d'attaque, en train de forger l'espoir perdu, sans ignorer les valeurs en nous. Motivés et déterminés, nous y arriverons certainement. Tant qu'il y a l'espoir, un jour la lumière apparaîtra. Hakuna Matata. Unissons-nous, malgré nos divergences. Et ensemble, ah, yelelele, mama. We are one, you and I, let's stick together. Yeah, yeah. Ah, let go. Kolanda te nzela ya mabe, malembe, malembe tokokoma. Mokili etondi makambo ebele, yaya. Zala na kimia, eloko nyonso ekomaka na ngonga na yango. Kiambote kieno kwa eno awonsono. Kiambote. Kiambote kieno. Kiambote, ndeko Masamba. Ingeta, mono yayantika ntete kudisunzula. Nkumbu ame yevo zina diame Madia Masamba. Dina yavanwa kwa ngudi ame ye se diame. Kansi mono mosi mu kisalu kia mivanganga kia ndinga ya Kikongo, yadikudikila nkumbu ame ankaka, yakuma Madia Masamba Manga Sengenena. I nkumbu yadivana. Ivwandanga ku nsi ya Brésil, kwa kwaku izingilanga ye kanda diame diawonsono. I Nkongo ngina, i kwaku isadilanga e kisalu kiame kia mwanga nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. Ina ye buka yame, mwanginanga nsangu muna ndinga ya Kikongo, ibokelelo muna nkumbu ya ndinga zeto. I mono ndwayu Madia Masamba Manga Sengenena. Kwa yeno wau, yayantikila kwa nengwa Luvuma, nkumbu ya mbote, nkumbu ya mbote, vo olenda kudisunzula mpasi vo mono mpe yaluzaya. Nkumbu kwa ngeu. Comment dire? Nkumbu ame Luvuma Kongo, nkumbu a internet, nkumbu ya yeto wau muna internet. Ah, ingeta, ntonde. Si. Aha, baki. Nkumbu ame ya se diame Eduardo. Je m'arrête là. Kadiambu ko, twele kwa. E kwaku muna, ah? Kweyo zingilanga? Mu mbanza Bruxelles izingilanga. Ah, ku Bruxelles, Belgique. Yeah. Belgique. Si. Ingeta. Ingeta. Mvu mi nkwa unakala koko Bruxelles, ovo ku Belgique? Combien d'années, hein, c'est ça? Ouais. 24 ngina kwaku Bruxelles. Tondele, 24 mia mvu kala na koko Bruxelles, tondele. Twizidi kwa tata una ku koko kwame kwa lumonso. Olenda kudisunzula. Nani? Lumonso. Mono. Ingeta. Ah, ok. Lumonso lunene. Bakisi fioti. Nkumbu ame João Ngoma, kuna mbanza Oslo izingilanga. Omono se mvu 12 izingilanga kuna mbanza ya Oslo. Tutondele, ngwa nkazi. Twele diaka kwa ngwa nkazi una ku koko kwame kwa lunene. Vo olenda kudisunzula. Kiambote kieno, nkumbu ame Merveille Nkitusisa, kwaku Falansa izingilanga, kwaku mpe yawutukila. Ah, tutondele kina vo koko wawutukila, dimvene kiese, una mona o mwana uwutukidi ku nsi ya Fransa, kansi obakidi e nzole yaina ya longoka ndinga eto, kinkulu kieto, kani kutuka vo ku nsi ya kinzenza wawutukila, kansi muna menga maku, menga ma yeto, kinkulu kieto, una mau muna nitu aku, idina vo ngiangalele kikilu, muna mona mwana toko wampwena wawutukila kwani kuna nsi ya Fransa, uta longoka e Kikongo. Diambu kikilu diambote. Ntondele kwa yeno onsono, lukulula e ntima mieno, malembe, malembe kweto tukwendela. Kulu vonda ko, kikulu sasa ko, oko aku malembe, malembe, tukwendela. Vo ndenda vane kiuvu, yuvu nkala vana, konso muntu nduno mwene vo wakubama kena muna vutula, vane mvutu, ovene e mvutu. E diambu mpete ngita diuvula vo, kwa yeno atatu, weyi lwabakile ngindu za longoka e Kikongo? Weyi, weyi. Konso muntu olenda vane mvutu zani. Ya yantika? Lenda yantika kwa kwingi. Vava yakala mimvu 17, twakiya ye ngudi ame kuna Kinshasa. Ibosi twakila nkak'ame ye anleke zandi, bakala vova Kikongo. Ibosi mbakidi nzengo, isinga longoka ndinga eto. Ingeta, ntondele kikilu muna mvutu zaku. Kiese uta kumvana, una mona ko vo, uta lenda, uta vova Kikongo, uta teza ko kansi uta vova. Kadi vova e ndinga vo muntu ozaidi kala vanga vo mvovo wa mvimba, i o muntu ndwaina ozaidi kala ovova e ndinga yaina. Kina vo, matondo kikilu, kina vo, nkaka aku wamona, wavovangi Kikongo ye mpangi zani, nge mpe, e nsatu yaina, e nzole yaina ya longoka ndinga eto, ibakidi, ntondele kikilu muna nzengele yoyo wabaka. Vo ngizidi kwa Nengwa, ngeye, we wabakila e nzengo yoyo walongoka e Kikongo? Mono mbwene site ya tata Mpanzu. Si, oui, ingeta. Papa, tata Nlongi, bosi mbakidi nzengo tu walongoka Kikongo. Utondele. Tata Mpanzu wamona olongesange Kikongo, nge mpe obakidi ntima dia dina, obakidi nzengolo yaina, mono mpe mpete longoka ndinga ya nkaka zame. Tutondele. Twizidi kwa tata João. Tata Ngoma. Tata Ngoma, eh? Tata Ngoma, yini? Iwa. Lolo. E mono yantikidi longoka Kikongo mu diambu dia ngudi ame, wakele kumbokela muna telefone ntangu zawonsono, ye yuvula kiuvu muna Kikongo. Oyetu ye mpangi zame, oyetu ke tukelenge bakisa ko Kikongo. Fioti kaka. Etu, tuwutukila kuna mbanza Wizi, akaka muna Luanda, kansi ke tulongokele Kikongo, o mase metu ye antu akanka bakele kaka vova mu Lingala. Kansi yetu, ke tulongokele Kikongo ko. Kikongo twakelenge wa kaka fioti kaka. Nanga nkaka eto mokene mu Kikongo fioti, kansi oyetu ke tubakisa, ke twakelenge bakisa ko. Kansi twakelenge mpe wa nsangu muna Kikongo, muna radio, kansi ke tukelenge bakisa kaka ko. Ngudi ame wakelenge bokela muna telefone ye mokena mu Kikongo, kansi mono katu. Vova Lingala, vova Lingala kaka, kansi Kikongo katu. Nsanga ame bakidi nzengo wabokela tata Mpanzu, o yandi wawizane vo mono mfwete longoka Kikongo. Nengwa Masamba, kita kuwa ko ndinga. Ngina vava. Ya, idia, mu diambu diadi ngizidi longoka Kikongo. Ingeta, tutondele kikilu muna nzola zeno za longoka e Kikongo, kadi ndonga ya yeto Akongo bemonanga vo, mbote kutu kalongoka e Kifalansa, kalongoka e Kingelezo, kalongoka e ndinga za kinzenza, yani omwene dio diambu diambote, kansi muna longoka ndinga zeto, kabazolele ko, nsoni. Bavovele vo, ah, ndinga yoyo kweyi ikundata? Ndinga yoyo ya biboba. Ka yawana ndumba. Kansi ngita mona vo yeno makesa, ye nengwa, o lubakidi nzengelo yaina lolongoka ndinga ya Kikongo, luta lenda mpe kala, kiese kikilu kiayingi ngina kiau, muna kulumona, muna kuluwa, kiese kikilu kiayingi, idina vo mono mpe kwaku ngita vange ngolo, ya, ngita longesa mpe owame bana. Ngita kubalongesa, bazaya mpe e ndinga eto ya Kikongo, idina vo, kiese kikilu kwa yeno, ke luyoyi ko, lukala na ngwi, lulongoka kaka, kani kutu kuta lenda dio ko dia dina diambu. Kwaminina kaka, kadi vo uta kwaminina, i vavana olendela. Vo mwene kaka vo, ah, kita lenda kwame ko, ntangu zawonso kunseva ye kunseva, yambula kwame, kulenda. Kani kutu ndinga Kifalansa, kani ya Kingelezo, kani ya Kimputulukezo. Vo kutudidi ngolo ko, vo kukatwidi nsoni ko, e ndinga yayina kulenda yo. Nanga luta kumbakisa, eh? Mbakisi. Mbakisi. Inga, nengwa. Ingeta, idina vo, tuna kaka vava muna kuluvana e ngolo, muna kuluvana e yuvu, mpasi vo lwalenda vanga mvovo wa mvimba. Ngina ye kiuvu, ngina kiau, nengwa. Ingeta, dia kiuvu kiau. E kuma nki Bakongo nsoni beta mona mu vova muna Kikongo? Ngiduza, konso muntu una ye mpila ni ke mwena diambu dia kimundele. Diambu dia kimundele. Ulenda vova kwani ndinga nkaka, ulenda vova kwani e Kifalansa, e Lingala, Kingelezo. Wana vaikisila kio mbongo zayingi, nzimbu zayingi, mpasi vo kalongoke Kingelezo, kalongoke Kifalansa, kalongoke Espanhol. Kansi vo lweke kaka vana Kikongo, ukunzayisa vo, lupete vananga e nzimbu kingandi mpasi ya lulonga. E yoyo ndinga mpe kwenda vanina e nzimbu, ka bazolanga. Yate mono, kizeye diaka vata dimosi ko. Kizeye, vo bamvovese vo, wenda kuna vata dia ngudi aku, vo dia se diaku, kizeye koko. Kizeye mpe muntu. Kavutukidi koko. Kiayenda ko diaka. Ingeta. Nani diaka ne kiuvu? Mono. Inga. E mono mbwene vo dia mpimpita diambu dia mona nsoni muna vova mu Kikongo. Nzeye muntu mosi kuna salu, nkwame a salu, oyandi ntangu zawonsono owawananga ye muntu ankaka, muntu wa Kenya, oyau bevovanga kaka mu Kiswahili kaka bevovanga. Balendi vova ndinga ankaka Kingelezo vo ndinga a nsi kiaki. Kansi oyau bazolanga kaka mu Kiswahili. Kidisongele ndilu, nengwa Masamba. Ndilu. Ndilu, ndilu, eh? Tubakidi Angola ye Congo. Ndilu. Aha. Tuta kabula Angola ye Congo. Ndilu. Frontière, ok. Ehe, yau yoyo kikilolo eke. Ka diambu. Ndilu. Tondele. Tondele, nengwa Masamba. Tondele. Si twamonana diaka. Si twamonana diaka. Ingeta, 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 mono mpe ntondele kwa yeno atatu. Lukele yame kintwadi mwa mu moko kieto, mpasi vo twateza e Kikongo kieno keti kitatoma kwenda vo kitatoma kwenda ko, kansi mbwene vo budidi kikilo moko, e salu kitatoma salama, lutatoma longoka, lukala kaka ye nzola yayina ya longoka e ndinga eto, kadi kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, kiaku mbuta kina mbwidi mbuta. Wau, moko kieto kiambote kikele, vo lukumvava diaka ngina vava, konso kialendi vo lumbokele vo kina lumbu kia ingandi, weyi, kalokala mpasi vo twamokena, vo nkala ye ntangwa, nkwiza mpasi vo ngiza yamokena diaka yo yeno, twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, ye vwatumuna e kinkulu kia yeto Akongo. Idina vo tutondele, ntondele mpe diaka kwa tata Mpanzu, mvene diaka luve, o unu kiaki ngiza diaka mwa mu nzila mia nsinga miani mpasi vo, ngiza yamokena yo wanani a malongi ma Kikongo. Idina vo Nzambi kakala yeno, katuvana mwela, katuvana mavimpi, katuvana ngolo, mpasi vo ukutuvana diaka luve, bosi tuwanana diaka mu lumbu ita kwiza mwa mu nzila mia nsinga mieto, malongi ma Kikongo, muna ndinga eto kaka ya Kikongo. Ingeta, tufokwele kweto, lutoma sala yoyo. Toma kwenda, toma kwenda, ni mama Sabu. Toma kwenda. Ingeta. Timba, Kayembe chez Temba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Papa Mandela.